पृथ्वी दावकंड खासी मावुर गोंडवनातोर राजा मोक्सलीर कोनु अनि संशोधक श्री श्री नावर कुसरम हनुमंतराव गुरुजी, बारी तेके गोंडी लिपि तेंदा, गोंडी लिपि इंजेरे फस्ट 2000 मोदल 97 तगने ओरु गोंडी लिपि जे कैंसिन अत्तोरु। नावोर गुरु हनुमंतराव महाराजु इनके तो समझे टनांतर बती फस्ट नावोर श्री श्री हनुमंतराव संशोधक गोंडी लिपि जे टेडतोरु। अनि अद लिपितगा गोंडी भाषा इंजेर इत्तोर। असके नाकुन बतल वेहतेर इतेके गोंडी लिपि संशोधक श्री श्री कुसरम हनुमंतराव महाराज अनि राजा मोक्सलीर पड़ानूर, कम से कम रावणता वखतनूर, रावणता बरोबर तो मावुर यादराव दादो, जुगदराव बाबो कलिपुटको, रूप देवी आजी, पद्मालपुरी काको कलिपुटको असकेने गोंडी भाषा इंगे केंडते। अद गोंडी भाषा इनके आयो, इदु नौखंड पृथ्वी, भारत देश इन्वल आयो, ऑल इंडिया इन्वल आयो, प्रपंच देशनगने मोदल मावा गोंडी भाषा पुटता। अद गोंडी भाषा पुटता म्हणजे अद गोंडी भाषा गंडाकू अद मावा बेय्यान, अद बेय्यतुन बोर मरुंतेरो, मावा बेय्य बाबन मरुंतेके सापेन सींता, आन माकुन गोंडी भाषा सापेन सींता। अद गोंडी भाषा वर कीट, मीकुन नना जय जयकार कींतोन, ऑल इंडिया मोत्तम, प्रपंच देशल कुना, मावा गोंड लोकुर, आदिवासी मावुर, गोंड कोइतूर, गोंडी भाषातुन मरुंतकाडकी माकुन नोसवाता। मस्त मावा प्रपंच देशानगने मोदल मावा भाषा पेसिता। अदुगी सापनाय मंतमा। अदु गोंडी भाषातुनु कलेक्टर आम, मंत्री आम, प्रधानमंत्री आम, देशुन ताकुसोमन राजा मोक्साल। भूरा प्रपंच देशानगा गोंडी भाषातुन मिमेट करी कीट। मरोंगमटु, इद नेंडु गोंडी भाषा दिवस इंजेरे इत्तेरु, अदे साटी नेंड नावोर श्री हनुमंतराव महाराज गिंगे एत्तोर, गोंडी भाषा मंजरा बेय्ये बाबानु, अद भाषातुन मरोंगतेके माकुन पेन सापेना सींता, माक बरकत मनो, अरकत मनो, इंजेरे इत्तोरु। अदे साटी प्रपंच देशानगा नेंड गोंडी भाषा दिवस मंता, ते अदे साटी नेंडु मावा किस्मत की बड्डगुर मंता। नेंड मावा गोंडी भाषा दिवस नेटी मा तेलंगाणातोर मुख्यमंत्री वांतोर रेवंत रेड्डी अनि मा समाजना मा जातिता मा समाजना मा जातिता सीतक्कल पंचायत राज मंत्री वांतो, तान नना मा सीतक्कानु गोंडी भाषा तोसो गोंडी भाषाता अमल कियार इजे नना तान कोरिंगन कींतोन। मावा मियाड़ आंदु, मावा कोयताड़ आंदु। गोंडी भाषा तोनु बारी तेके नेंडु गोंडी भाषाता दिवसनगा वासेर मंतोर मावोर मुख्यमंत्री आयवाल, मुख्यमंत्री आतोर वो मुख्यमंत्री अनि नावा मियाड़ मंता, मुलुगु नियोजकवर्ग मंत्री आंदु, मा समाजना मा पेडी आंदु, जंगुबाई नादना सीतक्कल आंदु। आ सीतक्कलु मा गोंडी भाषाता दिवसनगा वाता काड़की गोंडी भाषातुन अमल कीतेके नना तान जंगुबाई नन्नाकु कोटि वंदना कींतोन। गोंडी भाषाता पुस्तक नना गोंडी भाषातुन साटी ने नगर अंतर गोटी वड़कतेके नना सीतक्कनु नना जंगुबाईन हिंदाक, मा दीक्षा पीठपति हिंदाक अनि मा गोंडवनगा प्रपंच देशल हिंदाकु तान नना वंदना कीसेरे नना कीसेर मंतोन। बारी तेके मोक्सलीर मंट, राजालीर मंट, कटोड़ालीर मंट, माकुन बरकत बारी सेले इतेके मा बोली सुनिता, मा बोली समदिन दातिन डगुर, मा बोली पेसिता बेरे मा बोली पेसिता काड़किने माला दूसरा बोली इंटरनेट सपेन समुदेवा फस्टु मावाई बोली पेसिता अनि मावाई बोली लोपे माता। मा बोली पेसिता, मा बोली लोपे माता। आ लोपे मायवाल के कारण, लोपे मायवाल के कारण दुसरू रे आताल वाड़ा मुड़ा मंता गनी मा बोली सेले इतेके बच्चोर अन्याय आसे मंता मा पोरो, दाड़ी मा पोरो बच्चो दाड़ी आसे मंता, तान वड़केमान। मावुर नावा मियार, कुमरा मियार, तोड़सा रेखा, किन लातूर मनंता, पेडी, तोड़सा मियार, अद पेडी, मावा दीक्षता, मैं नाता ने चरित्र लिखी मंता, आता जंगुबाईना रूपम आंदु, मावा पेकिंग, जंगुबाईना रूपमने लिखीसेर मंता, ना कथा लिखीसेर मंता। भागी एत्तेके ना मियाड़ुनु जंगुबाई तान बस्केटके अमर किया, अनि अदे साटी नेंड गोंडी भाषा तरसो नेंड मीटिंग मंता बेरे, गोंडी भाषाता बताते अमल कीतेके तान नना जंगुबाईन हिंदा जय सेवा कीसेरे वड़कन।